Amselxir fell-awen, ay at tmurt, lbeɛda wid illan d atmaten d tisetmatin deg Lmasiḥ. Beṣṣeḥ, d lebɣi-nneɣ ad tuɣalem akk d atmaten-nneɣ deg Sidna Ɛisa. Ɣef ayagi ay nesɛedday nnubat-agi kul ddurt. Acu ɣef nebɣa akken yeɛni? Alaxaṭer lektub sfehmen-aɣ-d ad nuɣal d lɣalbin, ala s isem n Lmasiḥ. Ɛni mazal ur tefhimem ara? Mačči d lɣalbin deg wayen yeɛnan umenɣi s leḥkwam n tmurt ay nhedder. Amenɣi lmumen mačči ɣef lǧetta d idammen i yella, lameɛna ɣef lerwaḥ imcumen d lemɛellem-nsen Cciṭan. Yekteb-aɣ-d yiwen ilemẓi ussan-agi iɛeddan, yerna neɛreḍ-iken akk ad aɣ-d-tketbem. Ma d netta yenna-yaɣ-d: "Mi ara selleɣ i nnubat-nwen kul lḥedd, bɣiɣ seg wul-iw ad xedmeɣ ayen i aɣ-d-teqqarem. Lameɛna illa kra i yi-sḥermen. Amek ara t-ɣelbeɣ? Alaxaṭer bɣiɣ ad tebɛeɣ abrid-agi luqam ɣef i aɣ-theddrem." Ɛni akka i tufiḍ kečč, a gma? Ɛni illa kra i k-isḥermen lweqt mi tesɛeddayeḍ amenni ad tetbeɛeḍ abrid n lḥeqq? D tidet, yak, ay aytmaten d tisetmatin, ayen i aɣ-d-iqqar Rsul Bulus di lektub. Akka i yufa ula d netta, alaxaṭer yenna-d: "Ur xeddmeɣ ara lxir-nni bɣiɣ, ma yella d ccer-nni ur bɣiɣ ara, d win i xeddmeɣ. Ẓriɣ deg lǧerwaḥ-iw lqanun nniḍen yettnaɣen lqanun n leɛqel-iw, yettarra-yi d amerhun seddaw lqanun n ddnub yellan deg lǧerwaḥ-iw. Anwa ara yi-isellken deg umenɣi-agi?" Ɛni akka yella lḥal yid-k, a gma? Lḥemdullah, i d-yenna Rsul Bulus, imi i aɣ-d-ittak Ṛebbi aɣlab s Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Di leḥwayeǧ akk, nella d lɣalbin, nerna akin, s umeslak-agi, Sidna Ɛisa i aɣ-iḥemmlen armi d-ifka tamgerṭ-is ad aɣ-isellek seg ufus uɛdaw-nneɣ, aɛdaw Ṛebbi, Cciṭan. Lektub sfehmen-aɣ-d Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit sɣur Ṛebbi iwakken ara yessenger Cciṭan d lecɣel-is. D netta i yeffɣen d lɣaleb ass-nni. Caɛul ibeddel tikli, yuɣal d amasiḥi. Mi yemmuger Sidna Ɛisa deg ubrid, ifhem belli netta d tafat, d netta i iǧehden akter n Cciṭan. Kečč yebɣan ad tetbeɛeḍ abrid tafat ɣef ay tselleḍ kul ddurt, mekti belli d Cciṭan, lmir n ṭṭlam, i yebɣan ad k-iḥbes. Lameɛna Sidna Ɛisa yeqqar-ak-d iḍ-agi: "Ẓewwer! Nekkini ɣelbeɣ Cciṭan. Mmuteɣ ad xellṣeɣ ṭṭlaba n ddnub-ik. Ass-agi ddreɣ f uyeffus n Ṛebbi, ad k-ɛawneɣ ad teffɣeḍ d lɣaleb ula d kečč ɣef Cciṭan d ddnub. Amen kan." Yella gar-aneɣ umsellek amen tura, yebɣa dagi ad k-ibarek amen tura. Yella gar-aneɣ umsellek amen tura, yebɣa dagi ad k-ibarek amen tura. Iḥun fell-ak nezzeh ddnub-ik ad t-ikkes, imi tazmert-nni isellek tella ɣur-s. Iḥun fell-ak nezzeh ddnub-ik ad t-ikkes, imi tazmert-nni isellek tella ɣur-s. Fell-ak d-llint tewwura amen tura. Fell-ak d-llint tewwura amen tura. Tura, mi tqebleḍ Sidna Ɛisa d ameslak-ik, ara yebdu umenɣi fell-ak, a gma. Ur ḥseb ara tura, mi yekkes Sidna Ɛisa ddnub-ik, tuɣaleḍ d lxelq ajdid, ad k-yeǧǧ Cciṭan. Yettwakteb ɣef lmumnin, ama ɣef wid n zik, ama i nekkni yettnaɣen ass-agi s uɛdaw-nneɣ Cciṭan: Ɣelben-t ɣef yiǧal idammen n yizimer, yeɛni Sidna Ɛisa, ɣef yiǧal n wawal n ccahada-nsen. Llan kra deg-wen yettḥessisen iḍ-agi icehden s nniya n wul ɣef laman-nwen deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa tɛetbem ɣef ddemma-agi. Imken telliḍ di leɛtab ameqqran, ay gma, kemmini a weltma, armi teqqareḍ: "Dayen, axir-iw ur tebɛeɣ ara Lmasiḥ, ad qqimeɣ d ineslem." D cciṭan i k-iskuṭfen. Ur tettaǧǧa ara k-iɣleb. Tzemreḍ ad teffɣeḍ d lɣaleb, mačči s tazmert-ik, lameɛna s Sidna Ɛisa yeddren f uyeffus n Ṛebbi, ad icafeɛ fell-ak. Illa yid-k tura, issen leɛtab-ik, ula d netta isɛedda abrid-nni iwakken ara k-ifdu. Ḥessiset tura, ad awen-ɣreɣ si lektub, di tektabt n Ccɣel n Ṛṛsul, acu xeddmen sin Ṛṛsul Buṭrus d Yeḥya lweqt mi ufan iman-nsen di lḥala-agi. Ǧǧan-aɣ lmital deg wayen nezmer ad nexdem ula d nekkni lweqt uqehher. Ula d nutni ɛetben, llan di lḥebs, lxaṭer cehden i leḥkum ɣef Sidna Ɛisa ameslak-nsen. Yettwakteb, mi ttuserḥen, uɣalen ɣer terbaɛt n lmumnin, ḥkan-asen ayen irkul i sen-nnan imrabḍen d lɛuqal. Mi slan imeslayen-nsen, refden ṣṣut-nsen s lǧamla ɣer Ṛebbi, nnan: "A Ṛebbi-nneɣ, kečč ixelqen ddunit, igenni d lebḥer, d wayen akk yellan deg-sen, d kečč iheddren s Ṛṛuḥ Lqudus, tenniḍ s yimi n jedd-nneɣ Dawed aqeddac-ik: Acuɣef feqɛen leǧnas? Acuɣef ttxemmimen medden s lbaṭel? Igelliden n lqaɛa nufqen, lmirat nnejmaɛen ɣef Sid Lmasiḥ-ines, yeɛni ɣef Ɛisa-nni tdehneḍ kečč. Tura Ṛebbi, wali asigud-nsen, efk-asen i iqeddacen-ik tazmert ad beccren awal-ik s tteḥqiq, ḍleq afus-ik ad tesseḥluḍ, iwakken ara ttwaxedmen lɛaǧubat s yisem uqeddac-ik iqedsen Ɛisa. Mi fukken taẓallit-agi, jmiɛa, izzelzel lqaɛa anida nnejmaɛen, ččuren akk s Ṛṛuḥ Lqudus. Dayen imiren? Xaṭi. Ittwakteb mi ččuren s Ṛṛuḥ Lqudus, ffɣen tikkelt nniḍen, beccren awal n Ṛebbi s tteḥqiq. Ffɣen d lɣalbin Ṛṛsul-nni, lxaṭer mi llan di leɛtab, lweqt mi ɛewqen amek ara xedmen ɣef ddemma uqehher i d-yeɣlin fell-asen, nnejmaɛen ad dɛun Ṛebbi. Ataya, aytmaten d tisetmatin, lmumnin n Sidna Ɛisa, ɛewqen amek ara xedmen tura dinna deg tmurt. Jemɛet, dɛut Ṛebbi lwaḥid, dɣa ad ixdem fell-awen akken ixdem i lmumnin-nni zik. Mi fukken lehdur, Ṛebbi yesmar-d fell-asen Ṛṛuḥ Lqudus, isseǧhed-iten, mačči kan ad ffɣen d lɣalbin, lameɛna ad bedden s lǧehd. Ataya wayen i yettraǧu Ṛebbi ad ixdem fell-awen, aytmaten d tisetmatin, deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ma yella Ṛebbi yid-neɣ, wi ara ɣ-ixalfen? Ṛebbi ur aɣ-d-iqqar ara ad nili di ddunit mebla leɛtab. Lameɛna yenna-yaɣ-d: "Ẓewret. Mi mazal-ikun deg ddunit, ad tɛetbem. Lameɛna ẓewret, alaxaṭer nekkini ɣelbeɣ ddunit. Ttkelet fell-i, dɣa ula d kunwi ad tilim d lɣalbin, yerna akter." Amek ay nezmer ad nini akter lɣalbin? Tessnem? Ṛebbi yettarra d lɣalbin mačči iwakken ara neqqim imiren di lehna, ad nessusem. Yettarra lmumnin-ines d lɣalbin iwakken ara ffɣen imiren s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus deg wulawen-nsen, ad cehden tikkelt nniḍen i wid i ten-iqehren. Ḥessiset ayen xedmen Buṭrus d Ṛṛsul nniḍen zik. Akken bedden zdat leḥkum, nnan: "Ilzem-aɣ ad nedweɛ i Ṛebbi wala i medden." Ṛebbi n lejdud-nneɣ yesseḥya-d Sidna Ɛisa-nni tenɣam mi tɛelqem ɣef ṣṣalib. Ṛebbi irfeɛ-it s ayeffus-is, ad yili d lmir, d ameslek, ad yefk i lǧens-nneɣ lɛafu n ddnubat. Aql-aɣ d inigan n leḥwayeǧ-agi, akken ara diɣen Ṛṛuḥ Lqudus, win i d-ittak Ṛebbi i wid i t-idewɛen. Wid islan i imeslayen-agi ččuren d urfan, bɣan ad nɣen Ṛṛsul merra. Lameɛna di mkul amkan, akken i yella lḥal ula di tmurt n Leqbayel, ttilin wid ifehmen, at tifrat ixeddmen lḥeqq. Illa dinna yiwen umrabeḍ, isem-is Ɣamalayel, d lɛalem n lqanun, win isukabren s medden irkul. Yumer ad ssufɣen Ṛṛsul taswiɛt. Imiren inna-yasen i wid inejmaɛen: "Meyyzet swaswa ayen ara txedmem s irgazen-agi, lxaṭer mačči aṭas ayagi segmi d-ikker yiwen iḥesben iman-is d kra, tebɛen-t imken 400 irgazen, nɣan-t. Imiren wid irkul i t-itebɛen mbuzzɛen, uɣalen d ulac. Deffir-s ikker-d yiwen nniḍen, iḍra-yas akken i yeḍra lḥal s umezwaru. Tura, qqareɣ-awen, ur ceɣlet ara s irgazen-agi. Serrḥet-asen. Alaxaṭer ma yella ayen xeddmen yettwaxdem s tazmert-nsen, ad uɣalen d ulac ula d nutni. Lameɛna ma ikka-d sɣur Ṛebbi, ur tezmirem ara ad ten-tɣelbem, mebla ma tettwafem tettnaɣem d Ṛebbi. Ataya awal fell-awen, kunwi iqehren imasiḥiyen dinna deg tmurt, ur ttnaɣet ara d Ṛebbi. Eǧǧet deg ufus-is igad-agi icehden ɣef Sidna Ɛisa d tazmert-is. D netta ara yesɛun awal aneggaru. Ma d kunwi yellan d inigan-is, issnet, mi Ṛebbi illa yid-wen, ḥedd ur yezmir ad ken-ixalef. Ffɣet! Akken xedmen ṛṛsul zik, ferḥet nezzeh mi tettwaḥesbem tuklalem ad d-tawim lḥecma ɣef ddemma n yisem n Umeslak d Ssid-nwen. Ilit lɣalbin s yisem-is, tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus illan deg-wen. Ɛasset, ẓallet jmiɛa. Ur ttagadet ara ayen ara tɛetbem. Ilit ṣṣadqin arma d lmut, dɣa ad ken-yefk Ṛebbi tɛamamt n tudert. Yerna win ara iɣelben ur yettwaɛettib ara s lmut tis snat. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad ken-isseǧhed netta s iman-is. Ma tqeblem Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, d lwajeb ad teḥkum i wiyaḍ amek i yeḍra wayagi. Wid yesɛeddan nnubat-agi si Monte Carlo bɣan ad ssufɣen yiwet tektabt deg-s ara ttwaketben cchadat n wid yeslan ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ tikkelt tamezwarut ɣef nnuba-agi. Qeblen-t imiren ameslak-nsen. Ad ilin cchadat si tmura merra n ddunit. Ɣef wayagi neɛreḍ-ik a gma, ma telliḍ d amasiḥi, ad tceggɛeḍ cchada-inek, kemmini a weltma, ceggeɛ-itt i Lalla Werdiya, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttagadet ara, ur neqqar ara ismawen-nwen ma ur tebɣam ara. Ihi, azekka ṣṣbeḥ, neɣ iḍ-agi, sser cchada-inek, inem a weltma, tawarqet, ceggeɛ-itt ɣer Lalla Werdiya, tabwaḍt n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Akkenni ad taɣem lamer n Ssid-nwen mi d-inna: "Ruḥ, ḥku-yasen lxir ameqqran i k-ixdem Ssid." Ma d kunwi ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa d ameslak-nwen, ktbet-aɣ-d, ad tessutrem tektabt n Inǧil. Dayen ihi, iḍ-agi, ad wen-ibarek Ṛebbi, ḥessiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, azul fell-awen. Ma yella lxuf deg ubrid-iw, ma sennig iḍ-iḍ asigna, Sidna Ɛisa yid-i teddu, ittawi-yi s lehna. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Abrid xas ma d icerfan, ur ttagadeɣ ad aɣliɣ, ad awḍeɣ gar igenwan, dinna dayem ad iliɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara-yi, nekk ttekleɣ fell-as. Ma ttkellixen irkul fell-i, bla lxuf ara leḥḥu, amsellek illa yid-i, dayem yid-s ad zhuɣ. Sidna Ɛisa yid-i, netta d aɛessas, ittqara.